ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပှၤသးသမါခဲလၢာ်, ပဒုးသ့ၣ်ညါသုတၢ်ကစီၣ်တခါ, တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤ မ့ၢ်တၢ်ဒ်လဲၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, အဃိသတးဒီး ယအဲၣ်ဒိးဒုးသ့ၣ်ညါသု, ဒီးသုဝဲသ့ၣ်တဖၣ်သုကပဲာ်ထံနီၤဖးဒီး ဆိကမိၣ်သကိးတက့ၢ်နီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်ဒ်အံၤလီၤ. အဝဲ ဟံးန့ၢ်လၢ ခေတ်သစ် Media ပူၤမး, ဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢ သုးသၢဒူၣ် ဟဲထံၣ်လိာ်အသး ဖဲမဲာ်သဝီ လၢမၤဝဲဒၣ်နံၣ်ထီၣ်သီ, ဒီးသုး အဝဲ ယိၤသုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟံးလီၤဝဲဒၣ်ခိၣ်ဖး, ဟံးဝဲဒၣ်ခိၣ်ဖးဆူ သုးခိၣ် ပယီၤသုးခိၣ်အအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်ဟီန့ၣ် ပှၤသၢဒူၣ်လၢထံၣ်လိာ်သးန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ယိၤသုး, ခံဒူၣ်ဒူၣ်န့ၣ် တၢ်ကီၢ်ပယီၤ သုးမီၤစိရိၤ, ခီပညီသုးမီၤစိရိၤအသုးခိၣ်တနီၤ, ဒီး KNLA အသုးလၢ သုးက့နွံ ဒုးယၤခိၣ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ဒိၣ်စိ စီၤဒံၣ်ကွဲၤနာ်က့န့ၣ် လဲၤဝဲဖဲန့ၣ်နီၤ. အဃိသတးလၢတၢ်သၢဒူၣ်လၢမ့ၢ် KNLA ဒီး သုးမီၤစိရိၤ ဒီး ကၠီၣ်တဲၣ်သုး, ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်သုးထါဖါမး ခီပညီသုးဖါသူကျါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ထံၣ်လိာ်သးဖဲမဲာ်သဝီတၢ်လီၢ်န့ၣ်လီၤ. ထံၣ်လိာ်သးဖဲတၢ်လီၢ်မဲာ်သဝီဝဲန့ၣ် ဒီးယိၤကၠီၣ်တဲၣ်သုးန့ၣ်ဟံးဝဲဒၣ် အဝဲ သုးမီၤစိရိၤအသုးခိၣ်လၢတၢ်ဟ့ၣ်မး, ဒီးတၢ်ခဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢ ပတယာ်တဘၣ်နီၤ, သုးမီၤစိရိၤတဒူၣ်အံၤ ပှၤသးဟ့အီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢဒီဘ့ၣ်ညါ, ဒီးပာ်ဃုာ်ဒီးကစၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိဒၣ်လဲာ် သးဟ့အီၤ, ဒီးမ့ၢ်သုးမီၤစိရိၤတဒူၣ်လၢဟံးန့ၢ်ဆူၣ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤ, န့ၢ်ဆူၣ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤ ဒီးပၢဆူၣ်ပၢစိးထံဖိကီၢ်ဖိ, မၤသံဝဲဒၣ်ထံဖိကီၢ်ဖိ, ဒီးပှၤတအဲၣ်အီၤနီတဂၤဘၣ်. ဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢ KNLA န့ၣ် ဒုးထီဒါစ့ၢ်ကီးအီၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး KNLA သုးက့နွံတဘ့ၣ်န့ၣ် ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်မ့ၢ် ထီဘိဝဲ အဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဝဲဒၣ် သုးမီၤစိရိၤတဒူၣ်မ့ၢ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤမ့ၢ်ဝဲဒ်လဲၣ်တနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် အဝဲသုးမီၤစိရိၤပှၤသးဟ့အီၤ ပှၤဒုးအီၤလၢဒီကီၢ်လံဒီး သုးက့နွံတဘ့ၣ် လဲၤမၤသကိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါသုးမီၤစိရိၤလဲၤလိကမၣ်ဒ်လဲၣ်. အဝဲ KNLA KNU န့ၣ်နီၤ ဒုးတၢ်ဒီးသုးမီၤစိရိၤ အကၠိတဖၣ်ကၠိဝဲဒၣ်လၢ အနံၣ် 70 ဘျဲၣ်လံ. အဃိသတးဒီး သုးမီၤစိရိၤလၢနဒုးအီၤနံၣ် 70 ဘျဲၣ်ဒီး နကွၢ်မဲာ်ကၠါအံၤထီဘိန့ၣ် နဒုးကီၢ်ကန့ၢ်ဧါ. တၢ် နကဒုးအီၤဒီးနလဲၤကွၢ် နမၤသကိးဒီးအီၤဘျီ နဒုးကီၢ်န့ၣ်နီတဘျီဘၣ်. အဃိသတးမ့ၢ်တၢ်ကီဖးဒိၣ်တခါလီၤနီၤ လၢပတၢ်ပၢၢ်ဆၢ ကညီတၢ်ပၢၢ်ဆၢတၢ်လဲၤအပူၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိသတးဒီး ခဲအံၤပထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်ကဲထီၣ်သးဒ်န့ၣ် ခီဖျိလၢ တၢ်ပၢၢ်ဆၢယံာ်ထီ လၢတၢ်ဂ့ၢ်မနုၤလဲၣ် ယဆိကမိၣ်မ့ၢ်ဒၣ်လၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢခိၣ်နၢ်တနီၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တအဲၣ်ဒိးန့ၢ်ထံန့ၢ်ကီၢ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢမး, မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢန့ၣ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢမ့ၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ် မ့ၢ်န့ၢ်ထံန့ၢ်ကီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အတၢ်မၤတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ယဆိကမိၣ် ခီပညီစံးတၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တအိၣ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤဒ်သိးတၢ်ပၢၢ်ဆၢကလဲၤကအိၣ်ဒၣ်ထီဘိဒီး အဝဲသ့ၣ်မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢအဃိန့ၣ်မး, တၢ်ပၢၢ်ဆၢမ့ၢ်တအိၣ်မၤအီၣ်တၢ်သ့လၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲမ့ၢ်တၢ်ကီတၢ်ခဲတခါဖးဒိၣ်လၢ အဝဲ KNU KNLA ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အကျါမး, KNU ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အကျါမး အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအမ့ၢ်အတီလီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် မ့တမ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢ တၢ်ပၢၢ်ဆၢ ပမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢနီၢ်နီၢ်လၢပပှၤကလုာ်အဂီၢ် ပပှၤကလုာ်ကန့ၢ်တၢ်သဘျ့အဂီၢ်န့ၣ် ယဆိကမိၣ် ခိၣ်နၢ်မ့ၢ်အိၣ်ဒ်န့ၣ်ကိးဂၤဒဲး သုးဖိမ့ၢ်အိၣ်ဒ်န့ၣ်ကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ယဆိကမိၣ်လၢ ကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ်ကန့ၢ်လံဖးယံာ်လံမး. လီၤဆီဒၣ်တၢ်လၢတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်အံၤအဆၢကတီၢ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် အဝဲကီၢ်သူလ့ၤ KNU ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ KNLA ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤသကိးတၢ်ဒီးပယီၤဒ်သိးဒီး တၢ်ပၢၢ်ဆၢကလဲၤဒၣ်ဝဲဖးယံာ်ဖးယီၤဒီးအဝဲသ့ၣ်ကအီၣ်ဘၣ်ဝဲ တၢ်ပၢၢ်ဆၢအဘျုးအဖှိၣ်မး. အဃိသတးဒီးမ့ၢ်တၢ်တခါလၢပကဲထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်နးဖးဒိၣ်တခါလၢပကဘၣ်ဆၢတဲာ်အီၤန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကိးဒံကီၢ်န့ၣ် ပကကွၢ်သကိး ဆိကမိၣ်သကိး ဒီးပဲာ်ထံနီၤဖးသကိးတက့ၢ်နီၤ. အဃိသတးဒီးခိၣ်နၢ်လၢ အဂဲၤဆၢထၢၣ်လၢကဒုးန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ ကဒုးန့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး အဝဲသုပဲာ်ထံနီၤဖးဘၣ်လၢယတၢ်ပာ်ဖျါဒီးယတၢ်တဲဖျါဘၣ်သုတၢ်ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်ပှၤလၢ အအဲၣ်ထံအဲၣ်ကီၢ်လၢအဲၣ်ဒိးမၤန့ၢ်ထံမၤန့ၢ်ကီၢ်သပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲ ပတကြၢးတၢ်ဒုၣ်ဒါဒီးနဘၣ်ဒုးဆၢအီၤဒီး နဘၣ်လဲၤမၤသကိးတၢ်ဒီးအီၤဘျီ, နဒုးအီၤဒီးနမၤသကိးဒီးအီၤဘျီ နဒုးအီၤကန့ၢ်နီတဘျီဧါ. တၢ်ဂ့ၢ်ကဲမ့ၢ်အဃိသတးဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဒ်အံၤအဖီခိၣ်န့ၣ် ကီၢ်သူလ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲ ဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤဖီခိၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ သုးခိၣ်သုးနၢ် ထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤသံတ့ၢ်လၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢအဂီၢ်အါမး, သံတ့ၢ်ဝဲဒီဒူၣ်ဒီထၢလံ. ဒီးခီဖျိတၢ်ပၢၢ်ဆၢခိၣ်နၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ဒူဖိသဝီဖိမ့ၢ်ဂ့ၤ သုးဖိသုးဖိမ့ၢ်ဂ့ၤ ဟးထီၣ် သးသမူဟးထီၣ် ခီမ့ၢ်လုၢ်ထီၣ်ကွံာ်သးသမူလၢ ကန့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် အတၢ်မုၢ်လၢ်တိာ်ပာ်န့ၣ် ကတုၤဆံးလဲၣ် ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ် တုၤတန့ၢ်လၢၤဘၣ် ခီဖျိလၢ အဝဲ KNLA သုးခိၣ်သုးနၢ်သ့ၣ်တဖၣ် အဲၣ်ဒိးမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢအဃိသတးဒီး တအဲၣ်ဒိးမၤန့ၢ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် အဝဲမၤသကိးဒီးဒုၣ်ဒါဒ်န့ၣ်အဃိန့ၣ်မ့ၢ် ဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢ ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်န့ၣ် အမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးဝဲ ကီၢ်တဘ့ၣ်လၢသုးဟံးန့ၢ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤစ့ၢ်ကီးလီၤ. အဃိသတးဒီး ကီၢ်ပယီၤန့ၣ် သုးဟံးန့ၢ်တၢ်စိတၢ်ကမီၤဒ်သိးသိးအဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤသကိးတၢ် ဒီးလၢ KNLA စ့ၢ်ကီးန့ၣ် အဝဲ ပှၤသုးခိၣ်သုးနၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢ အအဲၣ်ဒိးမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤသကိးတၢ်အဃိသတးန့ၣ် တၢ်အံၤန့ၣ် ကီၢ်သူလ့ၤကန့ၢ်နီတဘျီဝဲလဲၣ်. တၢ်အံၤ ကီၢ်သူလ့ၤန့ၢ်တသ့ဘၣ်မ့ၢ် ခီဖျိလၢသုမၤသကိးတၢ် ပှၤလၢအမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်ဒ်အဃိန့ၣ် ဒုးန့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤန့ၢ်ဧါ. ဒီးပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢ အဟ့ၣ်လီၤအက့ၢ်အဂီၤတက့ၢ်တခီ ကဲထီၣ်ပှၤဘၣ်က့ဘၣ်ကွဲးဒီဒူၣ်ဒီထၢစ့ၢ်ကီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်ထံၣ်လီၤတၢ်မၤအသးအံၤဒီး အသ းတမုာ်စ့ၢ်ကီးဘၣ်နီၤ. အဃိသတးဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢတၢ်အဲၣ်အီၤခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, ဆိကမိၣ်သကိး ပဲာ်ထံနီၤဖးသကိး ဒီးကွၢ်သကိး မ့ၢ်သ့ဒီးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါသကိး ပခိၣ်ပနၢ်တၢ် မၤဒ်အံၤတကလုာ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ကဲထီၣ်တၢ်လီၤဃံၤ ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢယံာ်ထီ လၢအဝ ဲသ့ၣ်တဖၣ်မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢအဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီးသုထံၣ်ဒီးသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. KNU ခိၣ်နၢ်ခဲအံၤတရၢန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢအဃိသတးဒီး ပဒိၣ်ကွဲၤထူဝ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အဝဲ မ့ၢ်ပှၤလၢမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢအဃိသတးလၢအကဲ ကီၢ်ရ့ၣ်ခိၣ်လံၤလံၤန့ၣ် အဝဲမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢလီၤ. အဃိသတး အဲၣ်ဒိးတၢ်ပၢၢ်ဆၢယံာ်ထီ တမ့ၢ်လၢမၤန့ၢ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢဘၣ်မ့ၢ် အဃိသတးဒီး အံၤမ့ၢ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဖးဒိၣ်အိၣ်ထီၣ်လၢပ ကညီသုးမုၢ်ဒိၣ်အပူၤ ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် အဝဲ တၢ်ပၢၢ်ဆၢခိၣ်နၢ်ဒီးနမၤသကိးဒီး နဒုၣ်ဒါလၢနထီဒါအီၤဘျီဒီး နသးကမၤယါလီၤအါန့ၣ် ဒုၣ်ဒါလၢ ထီဒါတဒူၣ် မ့မ့ၢ်သုးလၢ အဂ့ၤဒီးကိး ညါ မ့ၢ်သုးလၢအသံလိာ်သံမၤသံထံဖိကီၢ်ဖိ မၤသံပှၤကလုာ် မၤသံကလုာ်ဒူၣ်သ့ၣ်တဖၣ် မၤသံ ပ ကီၢ်သူလ့ၤ အထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး အဃိသတးတၢ်လၢနမၤဒ်အံၤ နမၤကန့ၢ်ဧါ, နကီၢ်သူလ့ၤကန့ၢ်နီတဘျီဝဲလဲၣ် တၢ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ် တမ့ၢ်လၢအကဒုးန့ၢ်တၢ်လၢကီၢ်သူလ့ၤ ကဒုးန့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤဒီး မ့ၢ်ဒၣ်လၢအက မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢလီၤ. တၢ်ပၢၢ်ဆၢမ့ၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ် အဝဲတအီၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် အဝဲမၤဝဲဒၣ်ဒ်အံၤလီၤ. အဃိသတး ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ လၢအဆၢထၢၣ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ ဒုးတၢ်လၢကမၤန့ၢ်ထံမၤန့ၢ်ကီၢ် ဒီးထံဖိကီၢ်ဖိလၢအသးဆၢန့ၢ် ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့သ့ၣ်တဖၣ် ပဲာ်ထံနီၤဖးသကိးဒီး မၤသကိ းလၢအဂ့ၤကတၢၢ်တက့ၢ်နီၤ အဝဲ တၢ်ပၢၢ်ဆၢခိၣ်နၢ်မ့ၢ်အိၣ်ဒ်အံၤလီၤထီဘိန့ၣ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢန့ၢ်နီတဘျီဘၣ် ကီၢ်သူလ့ၤန့ၢ်နီတဘျီဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ဒ်ကးလၢပှၤလၢအမၤသကိးဒီး မၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်သုမ့ၢ်ဘၣ်မၤပျီကွံာ်ကၠီဖ့ကဒ့ဒီး မ့ၢ်ပျီကွံာ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ မ့ၢ်အိၣ်တ့ၢ်ထဲပှၤလၢအသးအိၣ်ပှၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢ ဒီးဒုးန့ၢ်က့ၤ ကီၢ် သူလ့ၤ ဒုးန့ၢ်က့ၤအထံကီၢ်လၢ ပပှၤကလုာ် ကညီထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် က အိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ်က့ၤအဂီၢ်န့ၣ် ယဆိကမိၣ်ဒုး နဘၣ်မၤပျီကွံာ်ပှၤလၢအမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. နတမၤပျီဘၣ်ဒ် အိၣ်ဒ်ဒ်နမၤကီၢ်သူလ့ၤန့ၢ်နီတဘျီဘၣ်. ပှၤလၢအမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်ဝဲ တအဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢ ဟးဂီၤဘၣ်မး တၢ်ပၢၢ်ဆၢဘၣ်အိၣ်ဒီယုၢ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢမ့ၢ်အိၣ်ဒီယုၢ်အဃိသတး အဝဲအီၣ်ဘၣ်တၢ်ဒီယုၢ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိသတး အဝဲသ့ၣ်တအီၣ်ဘၣ်တၢ်ဒီးအဃိသတးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တမ့ၢ်လၢ အကဒုးန့ၢ်ကီၢ်သူလ့ၤဘၣ်, မ့ၢ်တၢ်လၢ အမၤအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢဒီးဒုးအီၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢလီၤ. အဃိသတးဒီး ကညီဖိလၢ အဲၣ်အပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ခိၣ်သိၣ်ဒူခိၣ်နၢ်လၢ အဲၣ်အပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်လၢ သုဘၣ်မၤလီၤမုၢ်န့ၣ် မၤတက့ၢ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, သုမ့ၢ်ကွၢ်ထဲခိၣ်နၢ်လၢအမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢတဖၣ်ဒီး ကီၢ်သူလ့ၤကန့ၢ်အဂီၢ်န့ၣ် မုၢ်လၢ်တဂ့ၤ. မ့ၢ်တၢ်လၢယဒုးသ့ၣ်ညါသုန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး